Полициялӧн юралісь эна луннэзӧ чулӧтӧ ассяма пантасьӧммез. Сія ветлӧтӧ учреждениеэзӧт, кытӧн уджалӧны ны сотрудниккезлӧн маммез. Медодз пантасьӧм чулӧтчис педколледжын, кытӧн уджалӧ Лидия Ермакова. Мы очень горды тем, что родители воспитали сына, который имеет свою жизненную позицию, который грамотно применяет законы, который прославляет не только межмуниципальный отдел МВД России, но и всех сотрудников полиции в его лице. Хотелось бы, чтобы побольше у нас было таких семей, где вырастают достойные граждане России. Лидия Александровна быдтіс достойнӧй мортӧс. Сылӧн зоныс Андрей Ермаков — ГИБДД-ись сотрудник. Морт, кӧда ӧддьӧн ответственнӧй кӧть кытшӧм могын, шуис юралісь. Очень приятно, что руководство ценит моего сына за его работу. Конечно, я не считаю, что он лучший работник ГИБДД, но тем не менее хотелось бы, конечно, каждой матери, чтобы ее сын добросовестно относился к своей работе, чтобы его ценили друзья, не только начальство, но и друзья. Мӧдік пантасьӧм чулаліс карись кыкӧт номера школаын. Сэтчин велӧтісьӧн уджалӧ Алевтина Павловна, кӧда сідзжӧ быдтӧма страна понда достойнӧй мортӧс, полицияись бур сотрудникӧс Александр Якимовӧс. Он достойный сотрудник полиции, настоящий офицер, не раз раскрывал преступления большой сложности, в том числе и которые имели резонанс у нас на территории города и района. Всегда у него получалось справляться с трудными задачами. Везде видит творческий подход. Человек, который имеет свое мнение, может его отстоять. Алевтина Павловна торйӧтіс, мый велӧтӧма зонсӧ лоны честнӧйӧн, исполнительнӧйӧн да порядочнӧйӧн. Очень внимательный, поздравляет меня с каждым праздником, в том числе и с Днем матери поздравляет. Озӧ кольччӧ вниманиетӧг и мӧдік сотрудниккезлӧн маммез. Эна луннэзӧ нія сідзжӧ кыласӧ не дзир кӧсйӧммез, но и челядьныс йылісь шоныт кыввез. Людмила Дмитриева, Денис Дульцев, Вести Кудымкар.